Sudah mabuk minuman, ditambah lagi judi, masih saja abang tergoda banci Palembang. Tak sudi, ku tak sudi. Oji! Iya, Nyonya. Lagi apa kau? Iya, Madam. Lagi bersih-bersih, Madam. Ada apa, Madam? Kalu masih ado rambut-rambut bekas wong motong, cepet-cepet disapu. Oh, aman, Madam. Jadi kalu ado nak gunting, nak masuk salon kito nyo, wah, salonnyo bersih ya. Pasti. Nah, sekarang mak ini, Ji. Iya, Madam. Salon kito ni kan salon murah. Jadi kau harus pinter-pinter jual. Kau jual ke caronyo, coba kau duduk. Iya. Eh, ku ajarin eh. Iya. Duduk. Kalu dio nyo nak motong rambut, kau omongi, "Kak, sebelum dipotong dicuci kito ini, kito cuci dulu ye." Oh. Nanti kalu sudah cuci, kito enjuk vitamin. Vitamin ini untuk nyegar ke rambut. Bener, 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 bener. Nah, terus apo lagi? Hargonyo, terus kalu misalnyo, "Nah, Kak, apo yuk? Caknyo lah ado putih-putih, uban-uban, kito cat ye." Murah, cat rambut di sini cuma nambah berapo, mak itu kau sebut hargonyo. Nah, cak itu caro jualan, eh. Terus masker rambut, kalu misal, "Oh, rambut Ayuk apo rambut kakak ni lah kusam." Kalu kito masker ye, kito cuci lagi, oh, ginclang. Ya, nah. Dah. Sudah, Bunda? Ya. Madam? Jingok depan tu, ado dak? Nah, itu dio. Duduk dulu, Kak. Nah, kan belagak kan? Kak, tapi sebelum kito motong rambut, kito cuci dulu rambutnyo biar bersih. Ye, payo kito cuci. Nah, Kak, sudah dicuci. Nah, kito tambah vitamin cuma 10 ribu bae. Nah, caknyo rambut kakak ni agak putih-putih. Kito enjuk pewarna rambut, ye. Tambah 10 ribu juga. Nah. Vitamin samo cat rambut 20 ribu, kito enjuk vitamin. Tapi yang ini, Kak, tenang bae. Ini gratis. Gretong. Yono. Yono. Ya, vitamin sudah, warna rambut sudah, vitamin CK itu sudah. Waktunyo potong rambut. Tapi sebelum itu nak model cak mano, Kak? Aku ini nak gundul. Nah, duit aku ado 20 ribu. Jadi aku katik duit lagi. Jadi aku dak jadi nak gundul rambut. Kalu cak itu aku nak balik be. Modus nian. 20 ribu kito dapat sehari ni. Pinter, kau lah pinter yang begawe sekarang eh, barang kito lah terjual. Sian aku ni. Ngapo, Madam? Tadi gundul. Kunci.